МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам, МухӀаммад. МухӀаммад, дуда лъалаха гьаб нилъер Дагъистаналде тӀаде бачӀараб балагьалъ нилъер гӀадамазе гьабураб кутакаб зарал. Валлагь, вообще киназдаго гьеб ракӀалда къан буго, мунги гьединго нилъер цӀар рагӀарав художник хӀисабалда дудаги батилаха гьеб ракӀалда къан. Я гьудул, Аллагьас кумек гьабеги гьанже нилъер, Аллагьас хъвараб жо рехизе нилъер бакӀ гьечӀо. Гьединаб къадар букӀун батила нилъее. Но къадар букӀуна щайгъо букӀунеб, кин бачӀунеб гъо. Гьаб сагӀаталда нилъер гӀемерал рес бугелги, цинги магӀишат лъикӀалги, цинги лъикӀал предпринимательги руго, цинги бечедал гӀолохъабиги руго нилъер гӀемер. Соревнованиялдаги, цинги сурат бахъиялдаги, цоги бакӀалда гӀахьаллъулеб мехалда гъоб бертабалъги рехулеб гӀарац, гьале гьадинаб бакӀалда рехизе ккола гъоз гъоб гьанже. ХӀалтӀизабизе ккола, кумек гьабизе ккола цӀакъго бищунго язихъаб халкъалъе. Щай гурони, гьаб сагӀаталда чанги батӀи-батӀияб бакӀалда, даже гьагъаб Палестиналъцин кумек бачӀулеб буго нилъер Дагъистаналъул халкъалъе, бачӀулеб буго гъоз. Щай? Щайгъо бачӀулеб? Жиндир заманалда нилъер гӀолохъабаз, кидаго нилъер халкъалъ, киса-кибго бищунго цере рачӀула нилъер гӀолохъаби кумекалъе. Гьеб кӀочон тол гьечӀо халкъалда. Россиялдаги кӀочон гьечӀо гьеб, Ингушетиялдаги, Чачаназдаги, даже Казахстаналдасан кумек бачӀулеб буго. Цинги гьединаб заманалда нилъерго гӀолохъаби, нилъерго рес бугел чи нахъе цӀанчӀезе бегьуларо. Кумек гьабизе ккола. Гьединаб заманалда батула гъоб, ле абураб заманалда я абулев чи рукӀине ккола гьагъаб бакӀалда. Цинги, ну, гьикъизе бегьулаха, щай гъоб ккараб, щиб? ГӀумру жаниб, 100 сонда жаниб цо нухалда букӀуна, кӀиго нухалда букӀине бегьула гьале гьадин лъугьа-бахъинал. Цинги тӀабигӀаталъ нилъее чанги нилъер ракӀалда гьечӀебщинаб жал рукӀуна. Ну, щай гъоб, ну, букӀаниги, гъоба гӀадамасул фактор буго гъоба гьоркьоб. Щай гъоб гъодин ккараб? Гьал ракӀалда батила Совет хӀукумат бугеб заманалда генплан букӀана, МахӀачхъалаялъул рукъзал ралебги, росаби ралебги, киса-кибего. Гьаб бакӀалда тӀаде цо кӀиго соналдасан, цо лъабго соналдасан, 10 соналдасан гьаб бакӀалда школа букӀине ккола. Гьаб бакӀалда рукъзал рукӀине ккола. ГьадигӀанасеб этажалъул, гьадигӀан архитектуралъул гьадинаб бакӀ букӀине кколин абун проект букӀуна. Гьеб проект рехун тана нилъер хӀакимзабаз. ХӀалтӀи гьабичӀо. Биччабихъан тана. Рукъзал разе бегьулелги бегьуларелги строителал, специальность бугелъул жиндирго, нижер художниказул, музыкантазул, махщел чизул букӀунеб гӀадин, рукъзал ралел чизулги жиндирго специальность буго. Архитектураги кинго хӀалтӀи гьабизе гъоз биччачӀо, на произвол судьбы биччабихъан тана кинабго жо. МагӀарухъа бачӀараб нилъеда лъала. Ралъдасан уна бахъун лъим. МугӀрузда рещтӀуна гъоб, цӀорораб ворхъата мугӀрузда, гъобасан лъимги лъугьун цӀидахъе чвахула. Чвахун бачӀараб лъим нахъеги бачӀине ккола ралъдалъе. Ралъдалъе лъим бачӀине кколелъул кӀочон тезе бегьилищ? Нухда гъози сангарал гьаруни, сангарал, цӀа свинабизе кӀола. Гьуридаса, гьородаса рахчизе бегьула. Нилъер магӀарулазги диналъги абулеб бугоха, бищунго нилъер хӀал кӀолареб жо буго лъим. ТӀабигӀияб балагь. Бищунго нилъедасан квешаб балагь буго лъадал. ГӀадада гурелъул НухӀ аварагги вугеб заманалда, гӀадамал тӀубан мунагьалги рачӀун квешабщинаб жо дуниялалда тӀад ккараб заманалда, гъоб кинабго жо Аллагьас цин букӀунин абизеги дие бокьун гьечӀо гъоб, но жиндирго бокьараб жо, бокьулареб жо нахъе гьабизе, кумекалъе ахӀулеб жо буго лъим. Гьагъаб лъеца гьаб балагь гьабулеб буго. Гъолъие лъим, лъадае кидаго щел гьабизе бегьуларо ралъдахъе ине. Унеб бакӀалдасан гьитӀи-гьитӀинаб лъар данде жубан, бищун кӀудиял гӀорги бищун ахиралда ралъдал рагӀалде бачӀуна. МугӀрухъа рачӀарал лъирги, хасго магӀарухъа рачӀаралго, росабалъа рачӀарал, халкъалда кӀочон тун буго гъоб лъим жиндирго бакӀалде. Лъимал жиндирго эбел-инсухъе рачӀунел гӀадин, ралъдахъе рачӀине ккола лъим. Гъолъие сангар гьабизе бегьуларо. Контролировать гьабизе ккола. БитӀараб буго, бегьуларо. БитӀараб буго. Гьеб буго последствия, гьеб буго магӀишаталъул гьабулеб, хӀакимзабаз гьабулеб хӀалтӀи, жиндир рагӀалде щун гьанже ккараб жо, кколеб жо лъугьун тун хадуб гьеб бицулев чи гӀемер рукӀина дидаса байбихьун. Гьеб кинабго ишалъул, жиндир бакӀал гьеб дараялда гьеб бахъинабизе щиб гьабизе кколеб? Кинабниги дренажниги системаги, цӀад, хасго цӀад бараб заманалда киса щиб чвахулеб бугеб, исследоватьги гьабун, строителазги, архитектуразги, нухал гьарулчи, кинабго нухазда, нухал гьарулел нилъерго гьал лъикӀал бергьарал мастерал руго, гьаб скоростные, правительственные нухалги, кинабго Каспийскиса унеб бакӀ лъаб-ункъо нух буго гьабун. Гъоркьа лъим хьвадизе турбаби тун гьечӀо гъура. Щибниги гьечӀо. Ругел турбабиги рацун руго, хӀаршул, мусоралъ цӀун руго. Систематически букӀине кколеб жинди-жиндир заманалда гъоб, гъолда хадуб хал гьабулеб гьечӀо, бацӀцӀад гьабулеб гьечӀо, профилактика абулаха гӀурусалъ. Щибдилеб магӀарулда щиб абизе лъаларо, гьеб кин абизе кколеб? БрацӀцӀинлъиларищ? ЦӀад гьанже гъоб стекловолокно заводалда аскӀоб балай, гъоб кьода аскӀоб Анжи базаралдаха. БачӀуна, цӀад бала хехаб жо. Хадуб гӀохӀор щола гъуба, цӀола. Лъаб-ункъо машинги лъелъ чердолеб букӀун гъуба. Цинги рачӀизги рачӀун, гьеб мехалда рацӀцӀа гьарула канализационный ва дренажный люкал. Хадуб цо кӀиго моцӀалъ лъикӀго букӀуна, цӀад баниги ургъел букӀунаро. ЦӀад балелде цебе жинди-жиндир заманалда гъоб щай бацӀцӀизе бегьулареб? Служба хӀалтӀулеб гьечӀо дов, хӀалтӀулеб гьечӀо нилъер ЖКХ, жилищно-коммунальное хозяйстволъул кинаб городская система хӀалтӀулеб гьечӀо. Ну, гьеб дун гьелъул специалистги гуро, ну, дида бичӀчӀулеб жо, дида бихьулеб жо абулеб буха дица. Гьеб кинабго жо гьабун тун хадуб, гьанже щай гьаз, гьанже гьаз пристройкабиги, шагьаралда ругел, гьал гьесиб-къинал жидерго бетӀербахъи гьабизе мискинаб халкъалъ рачулел будкабиги, нухда ратарал гьал, лъурал жалги, гъолгун рагъ базе гьабулеб буго гьаз. Мискинал чи те, чӀахӀиса, бечедасан байбихье, ва рукъзал ралел, самостроезе тӀачӀа, гъолъул ургъел гьабулеб гьечӀо хали, гьедин гьабизе бегьуларелъул кинабниги жо. Цинги лъалида, цо лъалида жанна кӀиго-лъабго администратал хисулел руго. Цевехун вукӀарав чияс щиб гьабураб? КӀияз вачӀарав щай гъов нахъе вахъарав, щиб гъос мекъи гьабулеб букӀарав? ГӀарац кибе арабилан гьикъулев чиги гьечӀо гьеб. Гьикъун лъан тун хадув гъовги нахъе рехун, жанив лъун вуго гъов. Щибизе гъов лъурав, киб гъоб гӀарац араб, гъобги лъалеб гьечӀо нилъер халкъалда. Амма гьеб нилъеца гуро, гьеб ша нилъее къваригӀараб доб жо бице. Агъа, щибаб къутабаздаги жоги ккараб, цогъаб базар бугин, гьанже щибабила Аллагьас. Агъа, магӀарухъги. Да. БичӀчӀана. Цинги хасго гьаб нилъер шагьаралда ккараб жо нилъеда бихьулеб буго, ну, магӀарухъ, рорхата мугӀрузда, цӀакъго кӀудияб, чӀахӀияб гӀазу бараб заманалдаги, халкъалъе гъоб харилги, кормалги, къваригӀел тараб кванилги кумек гьабизе рес гьечӀо. Цебехун гьабулеб букӀун батаниги, гьанжеги гьабизе гьелъул, гьелда ургъел гьабулеб халкъ, чиги гьечӀо гьаб сагӀаталда. Хасго нижерго районда, ЧӀарадаги, цинги нижер дирго росулъги, Содабги, Мошобги, гъубасан бихьул, дуниял щвечӀо гъойихун гьаб заманалда. Но бихьулеб буго, щиб кумек гьабилеб гъура. Росабалъги церехун жиб-жиб росулъ чи хутӀизе гьединаб политика букӀана. Гъубе хӀалтӀи гьабулаан, гъубе заводал рахъулаан, гъузие кумек гьабулаан. Гьанже росулъ 10, 11 класс лъугӀарабго, гӀолохъанчи вачӀулев вуго шагьаралде. Шагьарал цӀун руго, уже полностью рекӀалго Дагъистан бакӀарун буго МахӀачхъалаялде. Гъузие кумек щвезе бокьулана, гъутабаздаги, магӀарухъги, бацӀцӀад гьагъал нилъего хӀалтӀухъабазе, росдал магӀишаталъул чиязе кумек щвелеб гьечӀо. Гъузиги ургъизе ккола нилъ щиб, кин гъузие кумек, гьан къваригӀараб заманалда, квас къваригӀараб заманалдаги, цоги дужо къваригӀараб заманалда гъол ракӀалда щола нилъее, гъозие къваригӀел бугеб заманалда нилъецин кумек щвелеб гьечӀо гъозие. Гьелдаги ургъизе ккола нилъ гьанже. Кин гъозие кумек гьабил, гьелда тӀадги ургъизе ккола нилъее. Гьеле буго дун ургъулев жо, МухӀаммад. МухӀаммад, баркалла, сахлъи кьеги гьабураб гара-чӀваралъухъ. Баркалла. Салтайги. А, Шарудин, ассаламу алайкум. Ва алайкум салам. Дуда лъалаха, дал цебе анкьабазда нилъер Дагъистаналде тӀаде бачӀун букӀараб бала. Гьеб нилъер гӀадамаца кутакалда, дуда бихьанаха, гьабураб гӀадамазе цоцазе кумек. Бокьилаан цо кӀиго рагӀи дуцаги абуни. ЦӀакъ кӀудияб къварилъи ккана Дагъистаналъул халкъалъе. Гьениб нилъерго Хасавюрт районада бугеб нилъер хъутанада, гъобги гъобаги ккана кӀудияб заралал. Хасавюртадаги гьанибги, цинги Дагъистаналда кӀудияб заралал ккана гьеб тӀабигӀаб балагьалдалъун. Гьениб кӀудияб кумек, кӀудияб цоцазда кумек гьабун, жаниб лъин кӀанцӀарал рукъзал рацӀцӀун, цогидаб цинги гӀарцуда лъумукӀа, цогидаб лъумукӀа цинги кумек цолъун, Дагъистаналъул халкъалъ бихьизабуна жодорго цолъиги, къо ккарамиха цоцазе кумекалъе ратиги. Гьединго палестинацини, гьадани къварилъеда ругел палестинацини гьанибе кумек гьабун, гьанибе долларги гӀарац бачӀун. Цогидазаги кӀудияб кумек гьабун, гьабулеб буго цинги Дагъистаналъе. Гьединго нилъер Путиница цинги, Россиялъул бетӀер Путиница цинги, хасаб ахӀун цинги дове министргун цинги МЧС-алъул, гьаниве ритӀун рачӀана, цинги комиссияги бачӀана, лъазеги гьабуна, букӀинзе кколеб хӀалалъ халги гьабун, Дагъистаналъул халкъалъе дила букӀуни кумек гьабила амана Россиялъул бетӀер Путиницаги. КӀудияб баркала буго гьезие, сахлъи кьеги, гьаб Аллагьас цӀунутайги нилъ тӀабигӀаб нагагьаб балагьаздасаги, гьабги батаги нилъер мунагь чуризе ккараб тӀабигӀаб балагь. Баркала. Дуцаги гьуруго цӀарагӀаро нилъер магӀарулав. Цо кӀиго рагӀи гьаб нилъер тӀаде бачӀараб балагьалъул хӀакъалъулъ абунани. Ассаламу алейкум, Аллагьасул салам, хириял дагъистаниял. Гьаб нилъеде бачӀараб жо Аллагьас нилъее хӀалбихьизе тӀамурги буго. Дуреца кинабцаго сабурги гьабе. Гьалда хадуб кӀудиял жал, амма Аллагьас нилъее баракатги гьареги, цинги хӀехьезе гьезиги, гьеб сабруялда чӀезеги къуватги кьеги, нилъер гӀадамал цохиги бихьизабуна кутакалда. Жакъа дун гьабсагӀаталда гъо фонд «Инсаналда» вукӀана, Дагъистаниялда, дура Турциялда ругел доз кинабцаго данделъун, нилъеда цинги ккараб жоялъул гьебги бицун, жо кинаб кумек гьабилеб бакӀарун, гьеб гьабизегӀан гьал данде гьабулев вукӀан дун жакъа. Дов нилъер Россиялъул Турциялда хисун вуго посол, Вершинин тӀамун вуго. Нилъер Дагъистаниялъул диаспоралъул руководитель Яшар ахӀизги ахӀун, Асият Идолги ахӀизги ахӀун, дос жакъа дов посолалъе досги данде бан буго, гьин Турциялъул гӀадамаз кумек гьаб. Гьедин нилъер Дагъистанги цолъана, Россияги цолъана гьеб чӀвалалда. Гьеле дуниялда ругел гьел чагӀацаги гьаб кумек. Аллагьас лъикӀаб хъван батайги, рохалда тайги, щиб гьабилаха, хӀукму Аллагьасул буго. Нужеца сабру гьабе, Аллагьас лъикӀаб хъван батайги. Амин, амин. Ахира Мухаммад, салам алейкум. Валлагь, хирияв дир вацас Дагъистаналде тӀаде бачӀараб гьаб балагьалъул хӀакъалъулъ бокьилан цо кӀиго рагӀи дуцаги абуни. Ассаламу алейкум, хириял бусурбаби, магӀарулал. Унго-унго бетӀал. Гьаб гьечӀого, ракӀалда гьечӀого бачӀана тӀабигӀаб балагь нилъер халкъалъе. Щиб гьабилеб, чанги чеслъи, чанги ккана, чанги зарал ккана. Аллагьас Муса абулан гьаб къучар бихьугеги, гьадаса кӀудиябги ва тӀаде бачӀунгеги. Инсанасде къварилъи ккечӀого, хвечӀого, цин гьоркьоса чи камичӀого, гьаб материалияб, цинги магӀишаталъул рахъалъе къварилъи гьабун гурони инсанасде къварилъи ккунечӀо. Гьанже Аллагьас балагьазе сабру кьун, нигӀматазе шукру кьун щивав муъминчиясул чурхдузул хӀал хӀикъайги. ХӀакъалда рахъал ритӀаги, батӀулал рахъал къаги, батӀиниял, загьирал унтаби тӀаса аги. Аллагьас гьаб кьеги. Аллагьас ккараб ками хӀехьезе нужее сабур кьеги. Аллагьумма амин. Зикруллагь, салам алейкум. Валлагь, гьаб нилъер Дагъистан тӀаде бачӀараб гьаб балагьалъул хӀакъалъулъ бокьилан дуцаги цо кӀиго рагӀи абизе. Валлагь, гьаб къвазун нилъер гьемер цо кӀудиял рухъалил къвал гьечӀо Дагъистаналда, нилъеда бачӀараб пашманлъи. Ну, аслияб жо буго, тӀаде къо бачӀун хутӀуар кинданиги, республикалда букӀа, гӀадамазда букӀа, хъизаналда букӀа. Аслияб жо буго, гъул кинаб ахӀвал-хӀалда кин бихьун, нилъер бер балагьи букӀине. Нилъ цӀакъ рухарал гьаб дуниялалъул киналдеги, нилъер умматалъул, нилъер лъикӀа ракӀалде гӀадамаца кумек гьабулеб буго. Росал букӀа, цогидал букӀа, батӀи-батӀи миллаталъул гӀадамаз рачӀун гьанир рукӀун, волонтерал хӀисабалда, гӀарац кьун бижун гьабун кӀолеб, гьеб буго жакъа бищун руххес ккараб жо. Гьединлъидал жакъа нилъер Дагъистаналдаги гӀадамаца батӀи-батӀи ккун цалда, гьаниб жакъаги буго гьаниб кӀудияб данделъи, мавлид. Гьадинал данделъаби гьарун, цолъун, цинги гьелдихъун цо ракӀ разияб къагӀидаялда гӀадамазе ракӀ рагьун кумек гьаби гьедалъун нилъеца къезабизе рес буго гьеб тӀаде бачӀараб балагьанлъи. Гьединго нилъер нухмалъулеб республикалъ жинда сверухъ хъизан хӀалтӀи гьавулеб буго. Цинги дир рагӀул ккун нилъеца цогидалго гӀадинал гьеб балагьги тӀаса босилан. Сахлъи кьеги, баркала.